Pui zaeng na kumna tiar ga tuang lu kata kateng kata kateng na sw pa bam so. Kalam nai na. Lu hi pa bam mi kuay e, pari khat khat tu nai ngam tuang. Hei guay tu sa ngam mak khe tiki. Nsai khayo twna sa bam mi tuang ni makai lu de. Tiki lyrics se kasiap lana, adapt sw lana. Kandih tuang pop tuang disco tuang party tuang pui ta sa rin ni lu na rai e. Kum ti mi tu gospel song sw ni ni hei. Ala alu na tu sw ni tiki. Tui sa ni, ane khou hei kumna convenience sw hak ni tuang nai ra mak, twmei ganv khou. Alu ni khou ai kakhan e. Thau kummei gospel Ravguangc tuang lalu, sa swan na lat ma. Tamban tuang lu, azu kaguay pha bammei lu guay hei. Mei ta kumna aniu ni, Ravguangc ta thuan na alat ma. Action kazat kazat kasiap ma ni. Bumaeng sa kin sw bam ni tiki. Twmei hei alu ni ai kam ning pare. Mei zaeng kha gay the, aniu kiu, aniu bu thu, rian ni tan the, luai plan na, alat bu ngam the. Younger generation nunc khang ha. Lu khat kanei na sini. Hei kumna alat bu kan khang. Sw palou ni khou, zaeng padeih pu na khang na learn sw na kumna alat thau e ni nge. Thau ku e. Mei hei. Sabuan ning guay khou salou du ni mei ka tho. Hoi, gay taanv taanv ni hei, Ravguangc tuang taanv taanv ni hei. Pui pu sw na, nau kau nau na, na lung na taanv ta ni taanv gay taanv ni de, taanv gay taanv ni de, kum mi sw tiki. Sabuan akhat rui taanv kiat na sini, taanv kiat na sini gay ni taanv taanv pa kan thei. Mei tu rui challenging sw dian tuang e. Mi guay na sak dian tuang e, kahaw dian tuang ni de. Kumna, ningting liang mi pu ri na salou e. Sabuan mi thiu, nangniw tuang kaganv hei dui pi zaeng khou rui. Pipang sa nga ku bu khe rasa tan the twna thui ku lau riu. Alau na zai na zai mi tuang panty khou. Rasa ta zai na ta rou ta sai. Mi tuang luan khou ta aniu kan gut mi sw na. Gut khou. Ai anau ka tam bu khe mi tam bu khe ram sa na ra kai ta da la na. La sang la si sa da ni thei tuang khou. Nta nai bam mi tuang sabuan ganv gay ka na. Ravguangc tuang siam rui, nang rui ta ni rui, yu tui khou. Ravguangc, rasa ta zai na ta khou, twmei hei. Kumna kariak rou ni pi zaeng khou. Ai ta the tw pla ra mak de. Lui mak si, sui sa mak si, alau khou rui. Ravguangc siam rui sw ni, Ravguangc tuang lalu na ai sa sw ni de, twna. Ai ding na bam tuang e. Nda tu golden jubilee ni tang zan the. Ai ni sakhi khat sw na, mathang khou athei na tu ni sa khat. Hei nai e, Ravguangc tuang lalu sa sw bam khou zak te ani mak gay. Lung mak gay. Sara hiak mak gay. Ni, lungsi mak gay. Beiseu chang ka tang bam nang de. Timi timi bung khang nai na bam de. Tang pan ra nang suk ma, lung ku khou. Ravguangc rui na ti zak lung mak de. Ai living testimony, living witness, ring ai lung tau mi ta. Akai na nunc kai salou ni pi zaeng khou. Lat na ram na tawn ka zaeng ma. Salou ni pi zaeng khou. Hei kum guay, la la lu lu, la la lu lu ma sung tuang. Na na thay mai kai tiki mo ni hai tuang ni. Ni ba mai tuang. Zang ni nai mai tuang. Lu sa ni ki salou ni thina si ta. Dai kumna lung tau tuang ni na sa ni na. Kumna zaeng ta lau mi bam khou. Mei ni na lungriu lau mi tai sai. Lu mi pa lau bo mai kasiap lau mai. Suan ma mai, kan di tuang zan thau hei tan khang tuang e. Ravguangc hym khang twna, na, saling ding thay mak sini, lungsi mi na khat sw bam khwan sini, Ravguangc khang lung nei twna, kating si pha kam kam ku mi hei, mi hei, nangniw khou ai hei lungriu tuang e, gay e, kasian di tuang e. Ravguangc rui ni kahaw di tuang e de, twmei hei. Masa lou ni e, kumna rasa ta sa e ta khou, twna ta the. Na, khap khou, sai khayo khou alat na, kasam tuk tu tung na alat kha ni ta. Mei ta kumna, mei suang akhat, alat da lai khang khat sw lou duang e. Mei ta sa nung lou khou na release lou puni. Na, alau na guay choreographers ning kaguay ta. Katumei lou khou release Christmas hei khou. Lu ta release pa lou puni, kumei tui than. Ni zai lou khou mei puni Ravguangc hym khana sa sw nam tho. Nsai, guang alat bammei guay ta. Khayo lu alat bammei. Kasian nei lu alat bammei guay ta. Gospel song, gospel dancer sw ni nai de. Sa lou ni. Nangniw tuang career. Thuan dau tabui tabui sw ni bo. Tabui tabui tuang saki nai bo. Tabui lungriu bo. Thay ni mi nai tini atuang number la do. Katina sini suggestion. Ram kita advice. Ti lou biu ma se thay nang pui thay. Nangniw tuang party khou ta ku ni mi kiu. Ravguangc tuang tan ta ni mi kiu confuse sw thay. Guidelines katina si la ni thay. Kachu bu mo. Ai kachu lou puni. Ai thay mi lam sa lou puni. Thay mak puni, thay mi nunc khou ai khan bam ni. Di lou tu puni. Ai rau ni ta ram ai. Mi kuay na ta zian ni, kalam ni thu ai rou mi nai, rou mi na khang ai lou lung tuang nai. Ravguangc hym khang. Mei the, kum lana khat sa lou di ni ra, guang da la, la bam ni ta map zaeng khou la. Guang hei hai khang, nai ting ting na si. Akai rou mi zai khang rui, Ravguangc hym khang rui. Ai mi ram mi kan di khang bam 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 sini. Ravguangc tuang lat khou rui na, akai lat na ram na. Lat hei, sanai ta sa dau khou, ai kum suan na ta bam tuang ni. Rai na khou ta na, tape dau, cassette dau ta rui na, kumna. Ravguangc tuang lat khou na translate sw dat lana akai khou suan bammei lu guay tei. Maumei lat khou album kathumh palou e. Maumei lat khou, Tangkhulmei lat khou, Pochurimei lat khou, Tangsamei lat khou, Liangmei lat khou, Hindi, English, akai la. Hei pang hei kazauh lana. Language hei. Sanai tachat tau hei kum. Suan bam tuang e, suan palou kan e. Mi hei Ravguangc hym kan e. Ruakmei na zauh kan e. Ai sa bammei kaba thu. Mi tuang party thuan dau. Thei man ta bam sini, oh, aniu ta lu, akai na, ana pui, ruakmei na rui na, kumna ruakmei zanc khang, ruakmei zauh khang, Ravguangc hym kumna talou e, twmei tei. Katena si ning taw bam kan khang sa la re. Kalam di thu, mei nunc ta tu khou tu zuan da tuang thu. Aniu thu thay mak khe, chu mak khe. Mi zaeng rui na tat bammei hei, Ravguangc hym khou, Ravguangc ai ni kabam kabam ta ngam mak sini. Ravguangc tuang latkaeng hei lu swna, translate swna, ma Ravguangc tuang mi hei mission akhat the, ministry akhat the, spread sw bam tuang the. Kum twna karam karam khou, Angamimei lat ni swlou e. Angamimei lat ta. Angamimei lat ni kumna swlou e. Himei kaguay hei, karam karam na thu patna bam tuang the. Swrei, kaguay khang Ravguangc hym khang. Puang suan nam khang, ding suan nam khang. Aniu khatni kumna bam, wow, twmei hei. Aram ni khatni nzianmei tuang pori thei kumna. Tilou tu ni the. Kumna aniu ta lu khat swlou ne. Namei ni, ala, karapou karapai na ngan.